Lam no sanai abo le. Bo kau no nuk ma khe na no. Je chonai ni chodi bal. Ha? Ang no akhe tau ni skang no pho. Sao sao no naisuh ta toni. Are ya, nini mmung se phai ou, ang phai ou mchi di. Aini mmung phai pho nung asuh, mang asuh jora khe ruhphreh thanng nam khe nungba. Are ya. Nungba ai khani, nungba ai step, nrao mang chou hing chom de bo dunia ba. No dino dei sine bo ma si mchi ha de do. Saga di, saga di, saga di. Asuh saha bas pai ha, bichar, direct sida. Bo khe PM German ni scheme se. Abo nouh no scheme khe thing yo Kanchanchora ADC village ni aro ni keha brouh rang bung nouh khe ri mi hing ye 1 lakh sai mi. Khe 1 lakh zaga wo taoh first kiste wo khe ri ya ha rang, 30 hajar ri ya ha bung no. Hing khe 30 hajar ri phi pho dai di taoh wo pho da ri ya kho. Are hing ye. Abo lanai rao sa ye khnari ha chung no. Bsa? 1 lakh. 1 lakh sai yag mi? Nouh keha wo? 2 lakh 50 ni bsing yo rega bai la sing se 2 lakh 50. Abo ni bsing yo nang no 1 lakh ma ri khe bekhe nouh le tangpai la phi nai nang le? Kang extra poicha pho se sa ma ri. Bsa ma ri? Bsa. Wa, ta sa, samo tha, sa thangmo brouh hano no ma ri yo. Ma mpha, ma mmung? Kahampha hing ou. Kahampha. Bung le buktui ponchayat ni? Kanchanchora na. Kahampha hing ou ne? Khe bsa ma ri mi nung aphuh wo? 30 hajar. Mane bihih ni, nihih ni bislái nung ma ri mi? Naka, abo no. Hing khe nung ma ri khe, aphuh wo waiha bai de 30 hajar ma ri? Eh, waiha no ri ou. Acha, bo. Bsa? 1 lakh. 1 lakh sai yag mi? Nouh keha wo? 2 lakh 50 ni bsing yo rega bai la sing se 2 lakh 50. Abo ni bsing yo nang no 1 lakh ma ri khe bekhe nouh le tangpai la phi nai nang le? Kang extra poicha pho se sa ma ri. Bsa ma ri? Extra poicha. Nung ma ri na? 1200. Abo le nouh photo bu pho de? Photo bu, na skang na. Photo bu ya. Abo le ma khe ni ma la lam? Xerox, xerox khe nai hing ye la. Bro, okay. Bro, thang ma khe mon lam kau na, okay. Aga, bro, ma la. Joma wo bo nang ni bo nouh ni khe 1 lakh ma ri nai hing mi. Aga, bro, ma ho ma ri nai tho, okay. 1 lakh ma ri nai, te se khe no ma pho ma ri nai hing jao. Khe abo 30 hajar ri ye, bo 40 hajar bai no ang hap khe khe ja ha. Rod pin to paila mi ya khe ang concrete to jamo bai rod paila ja ye. Nung le khakchang ye rim de, na ma khe rim ye? Ang le khakchang ye mai ya no, taoh bo mistori no rim mai ya ang no mo. Abo mo no, ata kha bo rim mai ya. Rang taoh 1 lakh ri ya khe, je bo nang no rang ha ri ya he, om si ne? Abo nang ya. Abo. Saimo se 1 lakh ri nai. Second no taoh boro 30 hajar la ha se. Brang le mang bo 1 lakh sai phi mi nang no le sa o da. Okay, mo no. Nouh tang ri mo ni. Nouh tang ri mo ni. Pa wo se ma wo. Na kau khe. Nouh ri mo ni. Nang le skang skang ro nouh ro le mai mda. Mai ya, taoh se poila. Bo to pa ni se mai ma je nouh ma mai ya pho document ka tongnai, document kroi pho kheri yo. Sorkar ni se kheri yo hing khe, ma mi nang le 1 lakh sai, nang no ma ha de sai, tre bini pho de sai yo. Tre bini no le si ya, je ang no saimo le, yakgu kisti yo tre ma ri phi nai hing sa o taoh. Total 1 lakh saimo ni 30 hajar le ma ri ha? Tre msa tong? Tre 70. 70. Nini mung khe? Aini mung khe Korona Boti. Nini mung de mai? Acha. Bachoi bo nini nouh ni rang mai ou mo. Nini mung o de? Aini mung no. Nini mung le kma mung? Aini mung khe Korona Boti. Korona Boti. Hing khe bo nang buktui ponchayat de mai mklai? Chung khe Kanchanchora. Kanchanchora ADC village. Khe boro wo bo PM German ni ne? Taoh khe first kiste khe nang mai ha ne? First kiste. Msa mai ha la 70 hajar de? 70 hajar. Acha, 70 hajar ni nini rang la o hing khnamo, msa ma ri mi nung? 30 hajar ma ri ou. Spo no ma ri? Abo Kahampha hing ye nai no no ma ri ou. Kahampha le buktui ponchayat ni? Ajan sahka on. Bini le mung mai mai? Bini mung le mai ya, chung kam. Mung nai, bung no khe Kahampha hing ye ou ne? Bung le buktui mjang para ni bung le? Bung khe skang khe Chingpai para tong, Chingpai para ni ro broi la phai mi. Taoh khe bung buktui tong? Ro taoh bo yo, sahka para. Abo Thaibung Blung sam aro tong. Acha, hing khe nung le rang 30 hajar ma ri mo le buktui zaga ma ri? Bazar wo. Jang buktui bazar? Kanchanpur bazar wo. Rang bu, rang tui kho nai phuh khe. Ma dogan yo de na bank yo de? Chastol wo ma ri. Nung de ma ri? Ang le ri ya, bo aini bsai ri ou rang. Oh, nini bsai rang khe bung no ri ha ne? Mung, nouh ni mung phaimo khe bo nini mung wo? Aini mung wo. Tui khuh pai khe, rang ri phai pai khe, jang aini bsai no ri phai khe, loge ruhphreh thanng nai ha. Acha, hing khe bo nang rang rimo le sakchi rao ka hno? Baluh se tong ha le. Taba tei kanaiha. Rang rimo? 30 hajar ma? 30 hajar ma. Waiha bai de mari? Waiha bai 30 hajar chraoma ri sa. Waiha bai 30 hajar chraoma ri, no ai bai 40 hajar chouh no. Tang. Mata no ni puta. Mpo ha nai ni sung sa nai ti jam se bo. Sa mai ti nai ha, mang ti nai ha. Hing ye. Ang thanai ni aro no ang thanai. Abo no jang bu phaiphi tong mi sa. Phai ya, abo koi baluh phi thang ja ba sa, ri ja nai ha, kmang ja nai ha, hing ye, sung sa nai jam se. Being le hahpai phi tong ja ha, ang bu nouh tang la ja mai ya, ang tong jam bo ye, sung sa nai jam se. Wa, bre kau pho no ba, sa ni wa chu, sa sa phi nai ha la. Mai nai, abo le norok mang wa, khe mai ya nya to o. Tang do khe ha chala abo khe, nang ni nu je tikin khe ya ni. Aku khe mai si ru ya, tao khe mai si ha, tao khe, tao khe phan kring thang ra mi, phan khe bo rang suh khe kho ni Delhi ni. Khe koi ai black mai ni rao le mai pai phi tong ha le, abo mbaoh ye. Nini bas bas ko mai ni. Abo koi phanai rao abo udin pha song pho, kma pho mai phi tong ha mbaoh ye sung sa nai ni kau. Khe ang le rang. Udin pha song ni khe khna de, brao mai khe te khe mi, brao khe jen, nuhthai survey khemo zaga wo nuh tamo mbaoh ye, brao khe klái ma khe mai tham ska. Norok khe nuhthai survey khemo zaga wo tang ya no. O, abo survey khemo zaga ni bai se nai ye, tractor wo tamo bai ye, baluh ni abo khe. Aro bo koi baluh ni pho, bo sisa kha kham khe na le. Abo je sujuk mai pho thang ye, nini pho photo bu ha le, nuba sa bu ha le. Tao khe Delhi ni rang, uikhlai e bu block wo. Delhi ni rang suh phai ye, block wo hapnai, block wo khe, bini transfer khe wi nai nini account wo. Akhe se. Khe, abo khe te pa khe ja kem sa ba ri ja nai ha kmang ja ha. Abo mbaoh ye. Abo rang ri ja mai ya mbaoh de. Ri da ya ong tong hi ja. Rang bai ya, rang bai kuno proshno kroi. Rang nung jesuh pho pa ri pai nai hing sa pho, abo le akhe le ha ri mai ya kho. Mami khe rang kroi khon bai ye ha ri mai ya se. Bini se totally rang kroi. Nuh ni bo o. Rega ni alada rang tong ou. Bata ni alada. Bata ho bata ja, bur chouh khe kong phaimo bata tong ou alada. Abo ni alada bata. Aro khe bukui kanamo ni bata alada. Chrai steh khe broi samani bata alada. Abo ni khe bsai bsa broi khe umani bata alada se. Abo rang bata pho bata pa alada. Bungha sala bata pho ek loge khe ha ya. Bata pho bata mung bang mang mi. Koina bata tong ou. Omdo bata tong ou. Jamai sara sari mon bata tong phi ou. Kolom bo. Ebo mai abang khe. Abo bata tong ou. Abo khe. Nai sira ni ta khamo di. Bo ma soling sing isu phaino hing ye tao bo phone khe je wai no pa sini tar phone se kla thatam. Arphuh koi asuh bo mistori bo naising mai ang tong mi poicha bo nang tong ja mi ang bo. Abo mistori no ang thang ye salai nai hing sa ha le, ang bo ang thang ye salai nai, ang thang ye salai khe. Nrao salaimo slái tang sam chiku bung. Mani ya no, abo bo no rang kho poicha pho. Abo no ri sadi, sari yo ri sadi. Dai phroi da phi ja mang khe, tre bsa saing phi, mang phi pho, je abo tangnai rao no pho. Abo saimo rao le, ri phi ja nai hing ye. Abo ba pherimani bo panda se tension, mami khe, aro phan print ye, block wo. Delhi ni rang suh phai nai. Delhi ni rang se block wo transfer khe khlai ou. Aro khe block ni rang suh phai khe bank wo hahphai ou abo rang khe. Bank wo hahphai khe nini account wo rang, abo manager rao direct nai hahphai khe nung no. Koi abo ong khe baluh phi thang phi ha le koi ang pho abo mbaoh ye sasa na. Baluh ou, abo le baluh ou. Aini sa ya. Bini mai pai thang phi ha ba. Nai si nai nang ou, sorkar ni kam se bo le, chung kam, bini ni bo ong ye, rong ti sai ni khe tang lamo ya. Khe bini rang kho poicha bo te. Bsa a saing ja abo, ri ja nai pho, kos ri ja nai hing ye hing tong ja se ha na. Je ek lakh de saing, dui lakh de saing, ri ja nai. Tang mai ya phung thang ja sto. Jang. Mistori no rimai khe ong ha hing se. Sama tong song ha, ang nai ma chaya pho tong no sto, abo ma suimai khe. Bini no ri pho. Bola nai, mistori bola nai. Ba sela nai. Moha sari ye. Yakgu mai nai rao pho mai paiphi tha, ang bu ata yakgu wo. Ching bla mai nai rao pho mai paiphi tha. Hing khe ang nai rang ri rijamai ya bo se, rang da ya khe khe tui khna. Ang khe ma 1500, mai phi khe 2000 pho rija nai, hing sa phi ya de. Tui khouh khe rija nai hing sa bi ya de koi bazar wo. Abo mestor no se je pori sara di no no keche keche khe tini khe ang buju khe sa khnanai bo. Bini buskang wo ang salai nai no buskang wo. Bono phono direct block thang, block ni brouh bai phone khe salai ye. Bono je je khnanai. Aro khe tre khe taro pho bini buskang wo phone khe salai ri khnanai bono ang. Hingkhe abo asu bung kau saya uji ya to khe. Ang abo modol office wo thang ye. Abo bill collection photo. Ekdom khok tong ma system khe nai bono. Noro ri khe nai ma kha pho. Khe bo soi tarik to nai bono ta bukti meter nung ni ya. Rega le nouh ni jembe ro de, tang pha. Bo emne khe rega bo tang bla ma ham de, aini le bo 4 hajar ma le. Bo 4 hajar ma ham ma le, bo bla rega ham de, nouh ni jembe ro ham de, abo poicha le. Naro ni nouh khe ha ya khe to me titu khe rega la ham mai ya bo le. Hingkhe bo le kmani hahphi tong khe rega ya de. Bo rega no, bo khe bini bagani. Rabot mai nai rao ni dami. Ase khe khe. Tale je kamsa rao bo rega bai sa ha. Abo tre. Ang pho koi nang no je sanjamo buri tongphi ja wo, nang pho chungphlai phi ja di hing na, taoh bo